ज्वजलपा स्वकुमि पासापिं, जि नवीन शाक्य। जि थौं हानं छिकपिनि न्ह्यःने नवीन शाक्य पोडकास्ट ज्वना वयेधुन। थौं चाहिँ नि जिनापं दी स्वर्णिम सुवालज्यू। वय्कः चाहिँ झीगु नेवाः ख्यलय्, झीगु हेल्थ सेक्टरय् एकदमै सक्रिय जुयाच्वंगु दु होला। सुलभ हेल्थ धाः दु वय्कःया। थौं उके बारे खँल्हाबल्हा यायेगु जुइ। ज्वजलपा। ज्वजलपा दाइ। लसकुस दु। दाइता धन्यवाद। ज्यू। सःता दिउ जुलिं। ज्यू ज्यू। अले दकले न्हापां ला थौं, हजुर, झीगु सुलभ हेल्थया बारे खँल्हाबल्हा यायेगु जुइ। हजुर। थ्व सुलभ हेल्थ चाहिँ सुरु गय् याना जुल? अनं सुरु याये मानि का। सुलभ हेल्थया भाचा ब्याकग्राउन्ड स्टोरी दु दाइ। हजुर। जि भाचा स्टोरीखे वाने, अले। ज्यू। जि न्हापा न्हापा चाहिँ छगू थ्व हेल्थ क्याम्पखे याउ, अनि उखे चाहिँ एकदम एक्टिभ दाइ। हेल्थ क्याम्पत याउ, अखे थखे क्याम्पत यं जुउ, अले छगू सोशल सर्भिसखे ज्या याउ नं इन्ट्रेस्ट दु न्हापालिसे। हजुर। अले व हिसाबले चाहिँ जि छगू गामे, डोल्पा, छगू गामे झी जुफाल धायु एयरपोर्ट भाचा क्वय् आना हेल्थ क्याम्प यं च्वंच्वं जूबले छमा महिला थौ क्या छमा जों चाहिँ, हजुर। जिगु, मेरो छोराको यस्तो भयो रक जिमता चाहिँ हो छ क्यों हो। हजुर। छुए जू मखु दाइ खास। नप कछि रक धाइ झी अहे नियो झी खपे। अले ठ्याक्क न्यौ खन थाहा थो न्यापाती ल्हापाती हे चाहिँ कट जू खनेक भाचा काटी मेटा जू। चुंबले एक लाट अँ, मेटा जुजुं। हजुर। आना गामे मांपिसं, ए, छं थे मेटे मते धायेमा, मेटा ला र उल्टो दाइया रक डर खन। हजुर। अब छमा क्या मचां ग्यं ग्यं थे सुस्क सुस्क जुला खनी। ए, वो ग्याना मक्यों जुला? अँ। ग्याना मक्यों। हजुर। थो चिचारां घा, दाइ, तरां घा नं मखु, चिचारां घा खः, वो ल्हापाती वं सुस्का तया तया मखला। हजुर। वो ल्हापाती हे च्यामाक एकदम ब्ल्याक जुय, आना इन्फेक्सन जुय, वो नम्ब हे जुलक। ए। झी वो हिमालय वान बोले फ्रस्ट बाइट रक धाइ दुई नि। खः, खः। सेम अथे। ओहो। हाकुसिं ल्हापाती च्यामाक, अब अथें तुं तासा हजा ल्हा हे च्यामाली दाइ। ए, ए, हजुर। अले जिं चाहिँ, ओहो, थ्वयां एकदम बेसिक प्रब्लम, थ्वयां छौ चिचारां घा खः, छौ मलम वेबले लानिउ छि। गथे मजुला झीगु नेपाली अथें जुए धा, वो छौ जिता मने खटके जुए चोच नि। अकिं लगत्तै, हजुर, जि रसुवा छु हेल्थ क्याम्प वं बुले। हजुर। छमा झी बुरा बुरा बाज्या छमा छौ। दाने मफा थे इकुसे चोंगा थे वो, इमि आना क्या मचान चाहिँ जोंगा जोंगा, अले अझ स्वयं उकालोखे जोंगा हय। क्यों बोले ब्लड प्रेसर नापे यां, ब्लड प्रेसरखे मेजरमेन्ट हे मरु दाइ। ओहो। थुलि हाइ, थुलि हाइ ब्लड प्रेसर कि वो बाजेया वें मेसिनखे मकेन। जिमि चाहिँ मेसिन स्यना ला र, न्योगु सम्म मेसिन चेक याना स्वया। तर आना स्वया बोले चाहिँ थो मखु, थो एबभ 300 हे खः। ओहो। 300 यासिं उप्व स्केलखे चाहिँ किनि मखु कि चाहिँ। अले लिपा ओहो थ्वया मजिल धाय, भोक भोक आना नं जिमिसं जों याउ व वासः, ब्लड प्रेसर वासः नका, एकछिन रेस्ट याङ, ना तोंगा, वा क्याता अये सदरमुकाम हुँ, अये झास छिपु, अये जाँच यामा रक भोक भोक छ्वय। हजुर। जो सक्सेसफुली चाहिँ छगू हेल्थ व झी बुरा बाज्या चाहिँ झीसं सम्हाले यात, के हद तक चाहिँ झीसं मद्दत या लात। थ्व न्योगु स्टोरी जुल दाइ, स्टोरी मखु, थ्व रियल घटना खः। जिं चाहिँ एज अ स्टोरीया रूपमा छिता छोटोखे काने न। हजुर। तर थन्यो मार्मिक छगू इन्फर्मेसन जिता छु वला रक धाःसा चाहिँ नेपाली सिए, नेपाः झिगु देय् गुलि बांलाः, मनूत विदेशे नं गुलि बिउ, टुरिस्टत थ्व नेचर स्वे रक बिउ, तर थ्वहे नेचरया आसपास झी च्वंच्वंपुं, देशया कुना कुना च्वंच्वंपुं नेपालीपिनि छगू बेसिक हेल्थ इन्फर्मेसन रक मखु, सर्भिस नं छुं हे मरु छु दाइ। अले वहे मन खं जिता खटखट जुया च्वंच्वं, जुया च्वंच्वं, थःगु टाइम उबले जि यङ एज दाइ, जिके उबले। गुलि वर्ष न्ह्यः खँ? लगभग 2016 याउ खँ दाइ। 16 हजार लगभग, एडी। 8 वर्ष, हजुर। हजुर। सो 2016, 17 याउ खँ जुल। अले जिता उबलेनिसें मने दु, अब उबले भचा यङ एज दाइ मखला। हजुर। उपो छगू थथे याउ धाउ लजिक टेक्निक्सत मरु उबले। इन्टरनेट नं वःउ उपो जु मखु, अले लिपा चाहिँ आः भचा काबिल जुल ला कि रक फिल जुए साथ, हजुर। क सुलभ हेल्थ छगू झी चाहिँ कम्पनी देका वानि नु। थ्व कम्पनीया ज्या छु, थ्व छौ सेक्टरया ज्या छु रक धाःसा नेपालयाउ आःयाउ फ्यु इयर्सखे, हजुर। केही वर्षखे चाहिँ नेपालयाउ कुना कुना चाहिँ हेल्थ प्रडक्ट्स रक मखु, हेल्थ सर्भिसेस रक मखु, अवेरनेस नं छगू दइ। व, हजुर। छगू हेल्थयाउ नं स्वास्थ्य सुविधा दक्वसिता देक, अकिया इन्फर्मेसन नं दक्वसिता देक, बेसिक, एकदम एक्सट्रिम मखु कि बेसिक सां छगू स्वास्थ्ययाउ सुविधा चाहिँ अभेलेबल याक्यु चाहिँ मेन सोच काया सुलभ हेल्थयाउ चाहिँ ओरिजिन जु दाइ। धाले वासः म्यू जक मखी, अब prevention is better than cure धाइ नि। Exactly. मेन वहे जुका मला। वहे वहे। अले जस्तै 8 वर्ष न्ह्यः जू खनी नकतिनि इन्सिडेन्ट मला। हजुर हजुर। अले व चाहिँ आः सुलभ हेल्थ छक भने। हजुर। सुलभ हेल्थ चाहिँ अबलेनिसें सुरु याये धुंगु खः कि नकतिनि सुरु जू? सुलभ हेल्थ एक्चुअली जिगु माइन्डखे वः 2 वर्ष जुल दाइ। 2 वर्ष। 2 वर्ष चाहिँ जुल। धाले 8 वर्ष न्ह्यः चाहिँ हेल्प याउ चाहिँ सोच अबलेनिसें वः जुल। हजुर हजुर। र सुलभ हेल्थ चाहिँ 2 वर्ष न्ह्यः तिनि सुरु जू जुल। हजुर हजुर। आः थ्व चाहिँ वर्ल्ड वाइड जुया च्वंगु छौ ईकमर्स प्लेटफर्म अथवा इन्टरनेट अथवा लजिस्टिक थ्व छौ सिस्टम क्रिएट जुइ धुंका नि। झिगु कन्ट्री फेरि एकदम एक्सट्रिमली डेभलप चाहिँ मजुनि दाइ। हजुर। एसा झिगु छौ प्लेटफर्म यान दत दाइ। थ्वहे खः राइट टाइम, थ्वहे खः छगू राइट सेक्टर जिं छुं याता स्वयाउ। हजुर। थःगिन चाहिँ कम्पिट याइ रक छौ फिल जू जुलिं चाहिँ झिसं चाहिँ सुलभ हेल्थ सुरु याउ जुल। गुलि दु ले कम्पिटिटर्स? कम्पिटिटर्सत यान दु दाइ। कम्प्लिटली झिगु थें सिमिलर यान मखु। हजुर। तर मार्केट थ्व प्र्याक्टिस च्वंच्वंगु दुई तीन वटा जे होस् बिग कम्पनीजत दु रक धामा। झिउ ला 2 वर्षनिसें धाउ मला। हजुर हजुर। अले मेपिं चाहिँ पहिलानिसें दु कि? मेपिनि लगभग 4 वर्ष जति। 4 वर्षनिसें दु का मला। झी चाहिँ 2 वर्ष माइन्डसेट वःसां झी भचा एग्रेसिभली जुयाउ चाहिँ 1.5 वर्ष, 1 वर्ष तिनि जुल चाहिँ। झी न्यू धामा। थुके चाहिँ स्वर्णिमया चाहिँ भूमिका छु? जिगु भूमिका धायो चाहिँ दाइ छौ कम्पनीयाउ आइडिया छु, थ्व गुगु डिरेक्सनखे वान्यो, अया लाइन छुगु मेन प्रायोरिटी छु, वहे दक्वं सोचे याङ छौ भिजनखे च्वङ आउट अफ ट्र्याक मजुसे दक्वंसिता टिमयाता चाहिँ सल्लाह सुझाव काया नं बिया नं गथे वांसा जी रक झी एकअर्काखे सलफल याङ कम्पनीयाता चाहिँ नेपाल वाइड फैले याता जुन सेक्टर्सखे डेभलपमेन्ट याये माः दा वहे सेक्टर्सयाता रिकग्नाइज यायां म्हसिका सिका अकि ज्या साङ टिमयाता चाहिँ छौ डिरेक्सन बेउ व थःम्हं वहे डिरेक्सनखे फलो जुजु ल्हा ज्वना चाहिँ नापं वाने ज्या का दाइ। ज्यू ज्यू, ओके, अल द बेस्ट ला। Thank you so much. अले नकतिनि धयादिल जुन कम्पिटिटर खँ वला मला। हजुर हजुर। व ला स्वर्णिमपिनि स्वया पहिलानिसें दु खनी। हजुर। अले वेक अप पिनि व सुलभ हेल्थया छु डिफरेन्स पति टाइम आसा। छु पाची इपिसे। आयाउ लागिं चाहिँ उपाय् डिफरेन्ट मरु दाइ, टु बी अनेस्ट, मखला दाइ। झी आयाउ लागिं चाहिँ थ्व प्रोजेक्ट खे उपाय् डिफरेन्स मखु। आयाउ लागिं चाहिँ झीउ ई-कमर्स प्लेटफर्म खः। झी आयाउ लागिं हेल्थ रिलेटेड प्रोडक्ट्स त, सप्लिमेन्ट्स लिसें कया, स्किन केयर लिसें कया, बेबी केयर लिसें कया, हाइजिन रिलेटेड एभ्रिथिङ। न्ह्यागुसां प्रोडक्ट जुन चाहिँ स्वास्थ्य लिसें रिलेटेड जू, हजुर, मिले जू, सम्बन्ध दु, व हे प्रोडक्ट चाहिँ झीसं बिया च्वंच्वाउ खः। मेपिनि कम्पनी नं आयाउ लागि सेम हे खः। तर आयाउ 2 वर्ष भित्र चाहिँ सुलभ हेल्थयाउ ख्वाः चाहिँ भाचा डिफरेन्ट जुइ। थाना चाहिँ प्रोडक्ट रक मखु, झीसं चाहिँ सर्भिसेस इन्क्लुडिङ इमर्जेन्सी सर्भिसेस, व नं प्लानिङ चाहिँ दु। आयाउ लागिं चाहिँ उपाय् डिफरेन्स चाहिँ जुइ मखु दाइ। हजुर। लगभग सिमिलर हे खः, तर कमिङ फ्युचर खे चाहिँ डिफरेन्स चाहिँ खाने दइ का दाइ। हजुर हजुर। सुलभ हेल्थ खास ज्या याना च्वं छु आः, थ्व करेन्टली? राइट नाउ चाहिँ सुलभ हेल्थ छौ ई-कमर्स प्लेटफर्म खे रक ज्या सं च्वं दु। ई-कमर्स का, आउटलेट आः मरुनि? ए आउटलेट नं दु दाइ, झीसं नक्तिनि नक्तिनि 1 महिना मजुनि। छौ आउटलेट खे ज्या सं च्वंच्वाउ दु। इनागुरेट कम्प्लिटली झीसं ओपनिङ चाहिँ मयानानि। थ्व चाहिँ छौ कस्टमर चाहिँ, गुलि कस्टमर गथे जुइ रक धाःसा जिगु छेँ न्ह्यःनेसं दु, जि आनां काःकाः वये, जिता डेलिभरी म्वाः रक धाइबले छगू ट्रस्टयाउ छौ बेस नं दइ जुल। ए थ्वयां खः द खने ने रक अले कस्टमरतेता पिकअपयाउ छौ अभेलेबिलिटी नं जुइक चाहिँ जिमिसं नक्तिनि छौ आउटलेट चाहिँ झी ख्वपय् सुरु जुइ। मध्यपुर हस्पिटल न्ह्यःने चाहिँ झीसं सुरु याउ दु। जस्तै झीसं छौ वासः पसः खोले यामाःसा। हजुर। फार्मेसी लाइसेन्स माः नि। हजुर हजुर। झीके नं दु नि ला? पक्का पक्का। ठिकै, व लाइसेन्स मरेक सरकारी तहखं अकिं ज्या नं भाचा साने जिन मखु। हजुर। लिगल रूपं याये माल दाइ दक्व। सरकारयाउ छौ नियम खे आबद्ध जुया ज्या सानेबले चाहिँ दु। मजाकं झीमा पार्टनर सु दु? पार्टनर म्या म्या वे झी चाहिँ। छम्ह पार्टनर का, वे का। फार्मासिस्ट हे खः, इमि लाइसेन्स नं दु। इमि लाइसेन्स खं चाहिँ झीसं सुरु याउ दु। अझै झी थौंकन्हय् छौ जक स्याःसा, ज्वर वःसा, मला, न्ह्यःने वासः पसले वनी। अन वाना डाक्टर मरुसां अथे वासः न्याना नेउ चलन दु नि। स्वर्णिमं स्वयेबले गुलि तक ज्यू? नर्मली फार्मेसी इन्डस्ट्री खे चाहिँ छु जुइ रक धाःसा दाइ, गुगुं वासः चाहिँ on the table, on the counter, OTC रक धाइ, ओटिसी मेडिसिन्स जुन चाहिँ जेनरल मेडिसिन्स खे लाः जू, व धायो चाहिँ अर्जेन्सी, आः छि कपाः ड्याङ ड्याङ स्याः च्वं दु दाइ। फेतुंगाबले दांगाबले नं कपाः ड्याङ ड्याङ स्याः च्वं दु। आयाउ लागि पेसेन्टयाउ लागि प्रायोरिटी धायो चाहिँ म अहिले कसरी कम गर्ने धायो छौ दइ का दाइ। अहिले नै चाहियो मलाई रक धाइबलय् चाहिँ व कस्टमर छिं धाःसां मधाःसां म अहिलेको लागि दिनु, बरु म पछि डाक्टर जचाउन जान्छु रक धया बी। अले इमिसं अथे वासः चाहिँ झीसं छगू निगू चिचा चिचाराउ सिटामोल त, जीवनजल त, प्वाः स्याइबलय् इमर्जेन्सी जुइबलय् अन्यौ चाहिँ प्रेस्क्राइब याये जिल दाइ। तर गुगुं प्रब्लम चाहिँ झीसं आफै डायग्नोसिस चाहिँ याये मज्यू। अकियालाइ डाक्टर हे जाँच यायेमाः। फतले डाक्टर हे जाँच यायेमाः, डाक्टरं थ्व थ्व वासः, थ्व थ्व डोज खे, थुलि थुलि बजे, जा नये हां, जा नये लिपा धाइ दइ, दाइनं नं भाचा भाचा स्यू हे स्यू, छेँ वासः भपीपिं नं सुं दइ। अले व हे हिसाबं च्वया जू जूलिं सेफ वे खं चाहिँ जिमिसं प्रमोट याबले नं थ्व वाला वासः चाहिँ पहिला डाक्टर हे जाँचे यादिसँ, अले लिपा कयादिसँ। तर छिता इमर्जेन्सी अय् स्यात, छिता अय् थाकुया च्वन, जिता प्वाः स्यां च्वने मफुत, जिता कपाः स्यां च्वने मफुत रक धाःसा चाहिँ इमर्जेन्सीया रूप खं चाहिँ फार्मासिस्टनं स्मल डोजया चाहिँ झी पेनकिलर्स त, हजुर। न्हाचः धाये थें सिटामोल त, अन्यौ वासः त बिये ज्यू त। जिं थ्व गन जोरे याये त्यनु धाःसा न्हाचः आः नं धयादिल नि। हजुर। पिने छगू चाचक घाः जू नं लिपा अप्वः जुल धाल। मला, थौंकन्हय् झीउ नं छौ माइन्डसेट गथे दु धाःसा थः थम्हं तुं डाक्टर जू। तक च्याटजिपिटी स्वल, येना वासः नइ। अले न्हाचः भाइनं धाःथें व नं लिपा वना अथे जुनि खः, हजुर। मसीक मसीक नल, लिपा उ मेजर छुं कम्प्लिकेसन खे लाःउ चक डाक्टरथाय् वने जू। उकें भाइपिनि सुलभ हेल्थ चाहिँ आः सुनां वासः न्याः वःसा झी वासः पसले थें सुं डाक्टरपिं स्ट्यान्डबाइ दइ कि दइ मखु? आया लागि चाहिँ डाक्टर त स्ट्यान्डबाइ धायो चाहिँ जिमिसं मरु दाइ। फ्यु मन्थ्स खे जिमिसं एक्जिक्युसन चाहिँ याइ। अब मेगु टपिक खे दाइनं धायु चाहिँ थ्व छौ मनूतेउ रङ प्र्याक्टिस रक धायेमाः, थकी चाहिँ रङयात रङ धायेमाः दाइ। हैन यो औषधि खाँदा हुन्छ, मखु थ्व वासः नःसां ज्यू रक थःम्हं तुं डिसाइड, डिसिजन यां वासः नेउ व छौ बानी चाहिँ जिमिसं अन मज्यू रक धायो। हजुर। भरसक धायो झी बिरामी जुइबले, झी मफैबले, झीता छुं पेन जुइबले गनां नं गथे जुयां झीसं अथें तुं फिल यां जुइ फत। तर गन छु कारण खं जुइ झीसं सी मखु। डाक्टरयाउ डायग्नोसिस माः, अकिं डाक्टरथाय् कया भपियादिसँ रक जिमिसं चाहिँ अथे धायो खः दाइ। हजुर। सुलभ हेल्थय् चाहिँ जिमिता फोन वइ। फोन वइ तर जिमिसं चाहिँ छुकिया इन्फर्मेसन बिये ज्यू फोन खे रक धाःसा दाइ वासः सम्बन्धी। मखला, थ्व वासः खं छु याइ, जिता डाक्टरनं थे च्वया बिउ खः। डाक्टरनं च्वया बिउले गुम्ह पेसेन्टतेता चित्त बुझे जुइ मखु, मखला। उबले चाहिँ थ्व वासः चाहिँ च्वया बिउ खः, खास छु ज्या थ्व वासःयाउ रक धया जिमिता चाहिँ प्रेस्क्रिप्सनयाउ नं फोटो छ्वया बी। कस्टमरतेसं अथवा पेसेन्टतेसं। अले अकी चाहिँ जिमिसं थ्व वासःयाउ ज्या थ्व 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 खः, थकिं थे थे याइ, थ्व थ्व कारण खं डाक्टर चाहिँ छिता थे च्वया बिउ जुइ का धया बिसां जिमिसं चाहिँ वासःयाउ सम्बन्धी अथवा सप्लिमेन्टयाउ सम्बन्धी जिमिसं चाहिँ इन्फर्मेसन बिये। न कि थ्व वासः छिं भपीमाः, छिता थे थाकु खने रक फोन खं डायग्नोसिस याउ ज्या चाहिँ जिमिसं मयाः दाइ। हजुर। ज्यू, आः छकः छि 2 वर्ष न्ह्यः छकः वने, मला। नक्तिनि नक्तिनि सुलभ हेल्थ स्टार्ट जूबले गय्च्वं गय्च्वं अप्ठ्यारो, मला, गय्च्वं स्ट्रगल गुलि याये माल? थाकुल, अफ कोर्स थाकु हे जुइ माल। भतिचा सेरेन। थ्व कम्पनी सुरु याउ, ज्या साने धाउ चाहिँ व गर्ने एउटा हुने एउटा रक धाःथें। सोचे याथें जुइ मखु, सोचे याथें सिने उपाय् फरक, स्पेसली अझ हेल्थ धाउले चाहिँ सेन्सिटिभ हे का दाइ। गुम्हं मनूयाउ, सुं मनूतेउ झीसं स्वास्थ्य सम्बन्धी ज्या सानेबले चाहिँ थ्व गुलिको सेन्सिटिभ खः। थ्व मेगु झी वसः कापः न्यां, अनलाइन कापः न्यां, कोट पाइन्ट न्यां फीउ थें मखु दाइ। आः थ्व वासः धाःसा भाचा सेन्सिटिभ जूउ, अकिं आइडिया ला वल। तर थ्व एक्जिक्युसनयात चाहिँ छु छु यामाः रक सोचे यामाः, जिमिसं टिम देका ज्या संसं वांबले चाहिँ उपाय् स्ट्रगल त चाहिँ यामाः दाइ। मेन आइडिया छु, थ्व आइडिया सुनी मे खः कि अथवा आइडिया धायो खास जिता चाहिँ छन्हु बहनी चाहिँ न्ह्यः मवःबले वःउ आइडिया गथे। न्ह्याक्व हे टेन्सन जूसां दाइ, जिगु छगू पर्सनालिटी लकिली छु रक धाःसा जिता निन्द्रा चाहिँ मजाक वइ, न्ह्यः मजाक न्ह्यः वइ। अले छचा चाहिँ छु जुल रक धाःसा, छु जुल छु जुल, न्ह्यः मवः। आइडिया वइ जुल का। आइडिया मखु, थ्व आइडिया खै न्ह्यः मवः दाइ। न्ह्याक्व हे प्रब्लम जूसां देनेमाः मनू थौं चाहिँ थ्व ओहो थथे याये ज्यू, थथे याये ज्यू, थाना थथे याये ज्यू। जि न्हापांनिसें ब्याक अफ द माइन्ड दुने छौ हेल्थ सम्बन्धी प्रब्लम, अले छौ मनूतेता चाहिँ थ्व सर्भिस यामाः नि, स्वास्थ्य धायो एकदम माःउ चिज खः रक व सोचे याना च्वनी बानी चाहिँ दु। तर थ्व आइडिया वःबले चाहिँ जिता बहनी न्ह्यः मवेक आइडिया वःउ दाइ। अकिं भाचा चाहिँ थ्व जिगु रक आइडिया ला कि युनिभर्सनं बिउ आइडिया रक छकः निकः चाहिँ डाउट जुइगु दाइ। ठ्याक्क गन दु थौंकन्हय् सुलभ हेल्थ भति जसु प्रफिट। हजुर हजुर। सुरु जुल कि हजुर नि। आःया लागि जिमिसं प्रफिट मेकिङ कम्पनी चाहिँ धाइ मखु दाइ। हजुर। आःया लागि चाहिँ प्री रेभिन्यू कम्पनी खः। छासा न्ह्यागुसां सेल्स जियो रिटर्न चाहिँ वया चुं दु दाइ। हजुर। नेपालीसिं चाहिँ बांलाक हे पर्फर्मेन्स, कस्टमरतय् इन्क्वायरी बढे जुया चुं दु। जिमिसं डेलिभरी नेपालया लगभग 30-40 वटा जिल्ला जिमिसं डेलिभरी नं सुरु याय् धुन। हजुर। अर्डर्सत वया चुं नं दु। तर दक्व रेभिन्यू जेनेरेट जू ब्याक इन्टु द कम्पनी। इन्भेस्टमेन्ट। रिइन्भेस्ट अके जुया चुं दु। अकिया लागि आः जिमिसं प्रफिटेबल कम्पनी चाहिँ धाइ मखु दाइ। तर जिमिसं चाहिँ छु धाइ रक धाःसा प्रफिट मेकिङ कम्पनी चाहिँ धाइ। फ्युचरके थ्व चाहिँ स्योर खः दाइ। तर आःया लागि चाहिँ रिइन्भेस्ट हे जुया चुं दु रक धाइ मला। अब भाइ खँ न्यने बले एकदम मेफु सोय खनी मला। हजुर। तर आः फ्युचर चाहिँ भाइनं सुलभ हेल्थ चाहिँ हजुर दाइ। उइर गेना कायु दु अथवा गन तक थ्यंकिउ गोल दइ नि। हजुर हजुर। सुरु फ्युचर गोल्स। सुलभ हेल्थ फ्युचर गोल्सत उपयो दादा। यक्वै गोल्सत द, तर one of the major goals धायो चाहिँ आःया 5 इयर्स कि अबको 5 वर्षमा हजुर। नेपालया हरेक कुने, चाहे न्ह्याक्व हे रिमोट जुइमा, न्ह्याक्व हे मोडर्न जुइमा, नेपालया हरेक कुने चौचौपुं नेपालीतेता, हजुर, एटलिस्ट हेल्थयाउ चिचाराउ छौ वासःसां एक्सेसिबल याउ जिमि प्लानिङ दु का दाइ। हजुर। आःया 5 इयर्सया भित्र। सुलभ हेल्थ छाय् तया रक जिमिसं धाःसा नं सुलभयाउ अर्थ धाःउ हे इजी एन्ड एक्सेसिबल रक धाःउ हे, सजिलो पनि अनि चाँडै पाउने पनि। हजुर। सो हेल्थ भनेकै सुलभ हुनुपर्छ छु दाइ। जिगु मनसाय चाहिँ स्वास्थ्य धायो हे सुलभ जुएमा, इजी एन्ड एक्सेसिबल जुएमा। स्वास्थ्य खनि लाइफयाउ सम्बन्धी जुल। अकिं मेन गोल 5 इयर्स भित्र हरेक नेपालीयाउ वासःके चाहिँ एक्सेस अथवा हेल्थ सर्भिसके चाहिँ एक्सेस देक्यौ जिमेउ टार्गेट। हजुर। वासः मिउ ला छौ पार्ट जुल। वो बाहेक नं न्हाचः धाइरे prevention is better than cure धाइरे। हजुर। अयुं नं छुं इन्फर्मेसन बिउ अयुं छुं विचार दु सुलभ हेल्थ? सुलभ हेल्थ, सो सुलभ हेल्थयाउ छगु पार्ट धायो चाहिँ दाइ जिउ अनलाइन वेबसाइट sulabhhealth.com। हजुर हजुर। sulabhhealth.comके चाहिँ आर्टिकल्सत, ब्लग्सत, हजुर, मखला? वो धायो चाहिँ छगु मनुनं छगु लाइफे एक्चुअली फिल याउ स्टोरी मखला, अम्मिसं सेयर याउपति हजुर हजुर। स्वास्थ्य सम्बन्धी व नं दु रक धाःसा इन्फर्मेटिभ भिडियोजत नं दु अथवा इन्फर्मेटिभ कन्टेन्ट नं झिसं चाहिँ क्रिएट याउ चुहाउँ दु। एभ्री डे चाहिँ झिसं अझै बांलाक सिम्पल भाषाखं छौ साधारण सामान्य भाषा खं दकोसिनं थुइका चाहिँ वइ रिलेटेड छौ आर्टिकल सेक्सन चाहिँ जिमिसं चाहिँ प्लानिङ याउ चोचाउँ दु दाइ। हजुर। अकि चाहिँ झिगु कपाः सँलिसिं कुए तुतिया नङ तकया हे, हजुर, झी इन्फर्मेसन चाहिँ ह्युमन बडी इन्फर्मेसन चाहिँ बिया अझ मोर अवेरनेस फैल्याउ छगु पार्ट चाहिँ जिमेउ सेक्सन चाहिँ द। हजुर। झिगु sulabhhealth.comया छौ वेबसाइटके छौ सेक्सन। थौंकन्हे आः मनुतेसं थो अनलाइन गुलि बानी बसे जू दु? थो चाहिँ भचा सेन्सिटिभ खँ खः थें च्वं दाइ। हजुर। नम्बर 1 छु रक धाःसा जिं पर्सनली फिल यांङाउ चाहिँ एकदमै कम प्रतिशत झी मनूत झी नेपाल देय् अथवा इभन इनसाइड भ्याली धायेमाल। हजुर। नकतिं डेभलप जेवला छु दाइ, छौ अनलाइन सामानत मगे याउ छौ ई-कमर्स धाय प्लेटफर्म झन् स्वास्थ्य सम्बन्धी जुल। हजुर। आः खयां मेपिनिउ बामला बामला एक्सपिरियन्स नं दु दाइ। मेगु वेबसाइटे छता धाया मेगु वो वो। लो लो, मेउ मेउली चाहिँ यक्व हे जू, हेल्थे नं अथे जुइ रा मनूत ग्या छौ कि। एक्ज्याक्टली। झी चाहिँ सुलभ हेल्थे छु यो चोचाउ दु रक धाःसा दाइ, वासः छ्वे हाँ यदि वासः डेट 6 महिना रक बाकी दुसां नं जिमिसं फोन यंगै नेनेउ। हजुर। सर झी 3 महिना अथवा 6 महिना रक डेट बाकी दनि, थो वासः छ्वे हे ला कि मय? हजुर। वासः छ्वे हाँ चाहिँ फोटो एकचोटि पठाउनु रक धाइ कस्टमर, झी फोटो नं छ्वया बी। यही हो मलाई, यही हो चाहिएको वासःके धायो। अथे कपी धायो चाहिँ जी मखु, मखला दाइ? छु धाल वहे ब्रान्ड ब्यूसा चाहिँ पेसेन्ट एकदम खुसी। हजुर। अले जिमेउ टार्गेट नं वहे खः। झिगु वेबसाइट मेन आःया लागि धायो डक्टर रिकमेन्डेड ब्रान्ड्स, अले, हजुर, 100% जेन्युइन। छु धाल वहे। 100% जेन्युइन। जिमिसं थौंकन्हे झिगु नेपाली रक मखु मेगु दक्वं देशे अब हाई कपी धायो अन्य अन्य दे। झिसं चाहिँ ओरिजिनल दे एकदम 100% जेन्युइन ओरिजिनल चाहिँ सामान। अझ हेल्थ रिलेटेड गुलि सेन्सिटिभ, न्हाचः झी खँ हे ल्हाये नं दाइ। अकिं 100% चाहिँ झीसं genuine product, doctor recommended brands, हजुर, डक्टरतेसं थौ ल्हातं च्वइपुति ब्रान्ड्स चाहिँ अभाइलेबल याउ जू जुलि। तोला वयो। व अथें बेउ जुइ। झीसं थोयाउ चाहिँ इन्फर्मेसन पब्लिकखे ब्यानं छौ व कन्फिडेन्स मरु छु दाइ। हजुर, जुन धाये थें। छौ अनलाइन मागे याउ भचा ट्रस्ट मरु थें। अन्यो अन्यो द। अकिं जिं चाहिँ आःया पपुलेसन, आःया मोडर्न युथतेता नं छौ इन्फर्मेसन छु बे मसिं व रक धाःसा दाइ, please trust us. सामान छकः मगे दिसँ। मेगु वासः वःसा झीसं आःया आः हे रिटर्न याना बी। हजुर। नियर एक्सपायरी वासः वःसां झीसं रिटर्न याना बी। चाहे स्किन केयर जुएमा, मखला? चाहे झी फिजियोथेरापीया बेल्टत जुएमा। हजुर। चाहे झी अकुप्रेसर चप्पल हे जुएमा। झीया थो थो भचा भचा झी प्रडक्ट खः वेबसाइटय् दो। छौ बानी चाहिँ यां दिसँ, छकः ट्रस्ट छकः यां दिसँ। आःयाउ समय धाःउ हे डिजिटल वर्ल्ड खः, इन्फर्मेसन टेक्नोलोजीया वर्ल्ड खः। आःया झन् एआई धाःउ वे धुन। हजुर। थो टाइमय् चाहिँ थो झिगु देय्, झिगु देश नेपालया दक्वं जनतातेता चाहिँ जिगु पर्सनल रिक्वेस्ट, एकचोटि ट्रस्ट गरेर हेर्नु। हजुर। एकचोटि मेडिसिनहरू अथवा हेल्थ सर्भिसेसहरू अनलाइन लिएर हेर्नुस्, हैन? चित्त बुझेन, फेक ल्यायो भने यो लुगा चप्पल जस्तो होइन। हजुर। खः। त्यो तपाईंहरूले मजाले कम्प्लेन गर्न मिल्छ। अब वो अकिया एक्सन अझ सरकारनं नं काइ। खः। स्वास्थ्य सम्बन्धी छुं गलत रक याःसा। हजुर। अकिं थो माइन्डसेट, मेगु ल्याफ अथवा डुप्लिकेट जेफ अथवा न्ह्यागुसां नेगेटिभ जेफ धाःउ छगु डर यान्तै मनुख स्वाभाविकै दइ, तर छकः ट्रस्ट यां दिसँ। थोकियाउ लागि चाहिँ बिस्तारं रेट चाहिँ बढे जि दाइ। हजुर। तर बढे नं जो चुचुं दु नेसनल लेभलके। थो छिं न्हाचः न्यं दिउ थें गुलि चाहिँ मनूतेसं मगे चौं द, ट्रस्ट याउ द रक धाःउ खँके चाहिँ रिक्वेस्ट नं दत। ग्रोथ नं जो चौं दु। अक्याउ लागि चाहिँ झिसं कन्टिन्युअस मेहनत नं यो चौं दु छौ ट्रस्ट बिल्ड अप याता। तर please try once रक चाहिँ धाय् मसिं वः दाइ दक्वंसिता। आः तकया अचिभमेन्ट चाहिँ सेटिस्फाइड छु? सेटिस्फाइड हो। तर मेउ छौ नकतिनि सायद सोनिम्त निन्यु ला मखु जुइ मला, खास डाक्टरपिन्त न्यनेमाउ, तर जुन छौ वासः डाक्टरनं च्वया बिल, आः झी थन वासः पसले छकः वंसा थो वासः सिरै च्वन तर मेउ दु तर व हे खः धाइ नि। अयु वासा गुलि तक युज याजु। थकि झिसं थकि छौ उदाहरण जिता छु बे मसिं वरक धासा दाइ, मखला। जिन छौ चौचौ उदाहरण बे, मखला दाइन, अकिन थ्वया दिसं। ने पिचात, दाइता ने पिचात, जिता ने पिचात, झी पसले वान, झी छगु कम्पनीया चौचौ ने मसिं वल। हजुर। अक वाइवाइ हे धाक, हजुर। दक्वं सिनं भ्यासिउ ख, मखला। छगु चौचौ बारे चाहिँ चौचौ छौ बिया मखु, यो छैन। अर्को पनि चौचौ त चौचौ नै हो। पायन जायो जायो ख। वो चौचौ नसान पा जायो ख, वो चौचौ नसान पा जायो ख, वो चौचौ पायन जायो ख। तर स्वादयाउ खाँबी, हजुर। क्वालिटीयाउ खाँबी, मखला, र मेटेरियल्स छुकिन देक तला अक्याउ खाँबी, अकिन भरसक चाहिँ डाक्टरतेसन चो वासय ब्युसा चाहिँ बेस्ट। ला छ्या धसा कने वंग बिरामिता छिन चो वासा जिगुली नया थाना लाय मला र वानी, भले डाक्टरन थेक सेल थो जिन चाहिँ वासय मखु। हजुर। मखला, छिता जिन थो वासा नरक धायो। थो मेगु वासा छिं भपे चाहिँ नरक डाक्टरन जिम्मेवारी न काय मखु, छु धाइ। ख। अकिया लागि चाहिँ थो वासा न वइन थुं खरक ने व्यासिन फतले वय वासा चाहिँ भपि चाहिँ बांला क। जिगु सजेसन चाहिँ पर्सनल। हजुर, हजुर। अले आज थो नाच जुन अनलाइनयु खय सक दुआ वने मा हजुर। थोंकनेला वासा पसलेला टोले यो क्वे धुनी। मनु त प्यावे साथ वासा न्याय थाय दु। अनलाइन डेलिभरी धुनी। वो झिउ फ्री ख कि अथवा छुं अमाउन्ट काइ दु? फ्यु अमाउन्ट लागि चाहिँ झिउ डेलिभरी चार्ज चाहिँ लागे जु दाइ, हजुर। मखला। जस्तै सामान्यमा झी कस्टमर त न दु छु। हजुर। अनि मलाई दुई पत्ता सिटामोल ल्याइदिनु र धाय फ, मखला। धाइन क दुई पत्ता मलाई फ्लेक्जन ल्याइदिनु र धाय फ अथवा छौ लिप गार्ड रन धाय फ। अब वो धाय छगुया प्रोडक्टया प्राइस झी 50, 100 रुपियाँ, 20 रुपियाँ जुइ। अब वो क्याउ लागि न झिसन ट्राभल यंग झी कम फे वान बले वो चाहिँ भचा कभर अप मजुए फ दाइ। हजुर। अकिन कम अमाउन्टया लागि चाहिँ झिसन डेलिभरी चार्ज चाहिँ कायो दु दाइ। हजुर। अले आउट अफ भ्याली भचा सामान सुबले थिके जुबले उबले चाहिँ कायो दु जिमसं, मखला। हजुर। तर भरसक चाहिँ छगु फिक्स्ड अमाउन्ट जस्तै 3000 एबभ अथवा 2000 एबभको मेडिसिन चाहिँ हामीहरू फ्री डेलिभरी गरिदिन सक्छौँ। मिनिमम धायेमाःसा सुलभ हेल्थ थुलि अमाउन्ट तक यो सामान काःसा फ्री डेलिभरी धाःगु दु दाइ। व झीगु वेबसाइटय् वं छकः sulavhealth.com के छकः वं स्वये झाःसा अथवा झीगु सोसियल वेबसाइट, फेसबुक, इन्स्टाग्राम के वःसां नं व चाहिँ ठ्याक्क इन्फर्मेसन दु दाइ। ज्यू, यस। गुलिनं स्वकुमि पासापिं स्वयेदीपिं वय्कःपिन्त स्वनिमा धायेमाःसा हजुर, हजुर। झीत छुके छुके स्वापू तये फइ? वेबसाइटयु नां जुल, मला। हजुर, हजुर। फेसबुक, इन्स्टा छुके छुके दु? हजुर, हजुर। उहाँ छकः टाइप याना। झीगु वेबसाइट चाहिँ सुलभ हेल्थ, www.sulavhealth.com हे जुल। व बाहेक चाहिँ झी एक्टिभ धाये फेसबुक, इन्स्टाग्राम, टिकटक खे नं एक्टिभ हे दु झी। फेसबुक, इन्स्टाग्राम, टिकटक दक्वंखे सुलभ हेल्थ धकाः हे दु। अथवा sulavhealth_np धाये चाहिँ झी टिकटक व इन्स्टाग्राम के दु। फेसबुक चाहिँ सुलभ हेल्थ धकाः हे दु। ठ्याक्क झीगु फ्लावर पेटल टाइप खाने दइ छौ लोगो नं दु। हजुर। तत्त मासी के त आफू के त अब वनं जी सेयर नं दे। स्वर्णिम चाहिँ झीत सुलभ हेल्थ बाहेक, हजुर, मेउ छुके इन्भल्भ दु? दु दाइ। थन्यो हेल्थ रिलेटेड छगू सर्भिस बेउ, मखला। हजुर। झी Nirvana Physiotherapy and Wellness Centre धाउ छौ दु। हजुर। वन झिगुए प्रोजेक्ट ख। अब फाउन्ड याउन जिं हे खः दाइ। उबले जिं मखु, फाउन्ड याउ बले झीसं टिम हे जोंगा चाहिँ ज्या सांगु खः, तर थे यानु थो सेक्टर खेन उपो नेपाल के सर्भिसेस त मरु। हजुर। रग झीसं चाहिँ फिजियोथेरापी वो वेलनेसयाता चाहिँ छौ सेन्टर खे गावे हंग चाहिँ Nirvana Physiotherapy and Wellness Centre धाये। अयो दिने न्यगु ब्रान्च दु। हजुर। छौ लाजिम्पाटे, छौ सूर्यविनायक, वो सर्भिस न बियो छौ। सुलभ हेल्थ छुट्टै जुल। निर्वाणा छुट्टै जुल। खः दा। वे थ्वै न्यू ख। थो सुलभ हेल्थ कान्छामा जुल। निर्वाणा भचा थाकलिमा जुल। निर्वाणा चाहिँ 4 वर्ष जुल दाइ। नक्ति भाइनापे खलान चनौले द एक भाइना भतिचा हेल्थयु खँ जुल। हजुर, हजुर। फिजियोथेरापी न लगभग छौय खँ जुल। हजुर। अले जुन न्हाच भतिचा हेल्पिङ नेचर न खन्छु भाइ हो, मला, उके सोसियली न सुं लगे जजनु दु। सोसियली चाहिँ एक्टिभ चाहिँ दु दाइ, मखला। झी स्पेसली छौ मेन्टल हेल्थ वो फिजिकल हेल्थ लागि चाहिँ झीसं चाहिँ जी भलन्टियर रूपमा चाहिँ खपे, स्पेसली खपे चाहिँ भचा एक्टिभली छौ ह्याप्पिनेस प्रोग्राम धाउ छौ दु। कोर्स, वो कोर्स के चाहिँ अब ब्रिदिङ टेक्निक त स्यनिउ द, मखला, कि चाहिँ अब योगा एक्सरसाइज त। छगु मनु त जुए धुंकानिङ फिजिकल हेल्थ रक हेल्थ मखु। सुथा सुथा बाकरक हेल्दी जुइ मखु। झी मेन्टल्ली न फिट जुइ। साथ साथ अयाउ जेनेरेसन के मेन प्रब्लम धायो डिप्रेसन एन्जाइटी धायो दु नि। नपा नच न्यो दिउ 8 वर्ष के 3 वर्ष चाहिँ INGO ज्या सं है। 5 वर्ष चाहिँ मेडिकल झी फार्मास्युटिकल इन्डस्ट्री के ज्या सं। लकिली उबले चाहिँ 5 वर्ष चाहिँ साइकेट्री डिपार्टमेन्ट किन ज्या संगु बले मोस्ट अफ द पेसेन्ट उली यङ पेसेन्ट त दु छ। कलेज बोनिफु, स्कुल बोनिफु, मखला, नक्चिनी जब सुरु याफु, नक्चिनी ब्या याफु, साइकेट्रिक छगु डिप्रेसन एन्जाइटी छौ रोग दु जु जुली। थोंकनेला म्याक्सिममै बढी जु दुनिया। आ झिउ त वासा फिजिकल हेल्थ छ। हजुर, हजुर। मेन्टल हेल्थ आ थ्व मोबाइल वबले निसें ला झनै बढे जु दु। फर्स्ट ला भाइपिं हेल्दी जुइमाल मेन्टल्ली। जि आफै नं प्र्याक्टिस यों चों दु दाइ। हजुर। अले वहे जि व प्र्याक्टिस यों चाहिँ जिता मेन्टल्ली व फिजिकल्ली एकदम सपोर्ट जु जुलिं जि न खपे चाहिँ भोलन्टियरली थ्व अर्गनाइज याता हेल्प याङ अकि पार्टिसिपेट जुया छौ स्वतन्त्र रूपं अकि चाहिँ भचा यों चों दु दाइ। यसा आतके थौंतके स्वर्णिम सुवाल धकाः म्हसिके माःसा। हजुर, हजुर। थ्व मेडिकल सेक्टर हे मेन जुल का मला। आया लागि, हजुर। खः। जिगु मेन आया लागिं चाहिँ थःता थमन्तुं धायेमासा मेडिकल हेल्थ सेक्टर धायेमाली का। ज्यू, यसा लास्टले छकः स्वकुमि पासापिन्त। हजुर। स्वर्णिम थमेस्यां छकः इन्ट्रोड्युस यामासा, व लास्ट व फाइनल मेसेज बिमासा छु बियु? जिउ लागि फाइनल मेसेज धायो से दाइ, भचा तःरंसे जिला दाइ। ज्यू, ज्यू, प्लिज। अच्छा, अच्छा। नम्बर 1 धायो झी विदेश वाने प्रथा चले जु चोंबले नेपाले सं चोङ छुं यायेमा धायो छौ लजिक ज्या साने हे भचा च्यालेन्जिङ खः। खः। We can understand, I can understand। व छगू स्ट्रगल यां दै हे द, तर थ्व बाहेक जिं यदि भचा झी नेपाली दक्वं जनताया धायेमाल याता छौ यामासा जिं स्पेसली युथयाता धाये। सो जि स्वर्णिम सुवाल भक्तपुरया छगू चिच्याराउ नेपालया सबसे चिच्याराउ शहर भक्तपुर शहरखे, छगू मिडल क्लास फ्यामिलीखे जि हुर्के जुया, छौ भिजन काया, दक्वं देशयाता, देशे चोंचों दक्वं जनतातेता सेवा बियो। जिमि मेन भिजन धायो चाहिँ अझ इम्प्लोइमेन्ट छौ, जागिर याउ छौ अपर्च्युनिटी क्रिएट यङ, मनुतेता चाहिँ अझ मोटिभेट याउ खः। अकिं जिगु मेन मेसेज चाहिँ युथ, झिगु नेपालयापं युथतेता खः। विदेशे वानेमते धाये मरु। खः, विदेशे स्कोपत उप्वः दै, तर नेपाले झन् उप्वः स्कोप द। छाय् रक धासा विदेशे स्कोपत बने जुइ धुंकल नि। मखुला? खः, खः। स्कोप बने जुइ धुंकल, झिसं वाने धाये, आना सपोर्ट सिस्टम रक जुइ। तर नेपालय् अझ गुलि क्रिएट हे यायेमा बाकी दनि। उ स्कोप यां थमन्तुं क्रिएट याउ खः। थःगु भिजन, थःगु हार्डवर्क मेहनत यासा न्ह्यागुसां पोसिबल जु। अकिं विदेश वाने रक लास्ट अप्सन नै विदेश वाने धायो हिसाबं सोचे यं दे मते। नेपाले चोङ न्ह्यागुसां सेक्टर, एग्रिकल्चर, नचः धाये थें इ-कमर्स, आयाउ टाइमे यां एआई, न्ह्यागुसां सेक्टर यदि नेपाले चों यो दु, जुसा चाहिँ थःगु देह खः, ग्रोथ नं जुइ, मेपिन्ता नं झिसं अपर्च्युनिटी क्रिएट या फासा झिगु नं थौ लाइफ सक्सेसफुल जुइ। सो, प्लिज, न्ह्यागुसां न्हूगु चिजयाता नं थ्व न्हूगु खः रक विश्वास मयाउ चाहिँ यं दे मते। भचा विश्वास यं दिसं, थमंके नं विश्वास यं दिसं। नेपाले चोङ छुं याये फइ मखु रक धाइपिन्ता चाहिँ झिसं व हे सोचं खापा न्हापा हे ग्वये तसा। व खापा चायेक, खापा लिने छु द रक गबलें सिये मखु नि। अकिं खापा छकः चायेक दिसं, चाहे व मेन्टल ब्यारियर नं जुए फ, अथवा छगू सोसाइटीखे छगू ब्यारियर नं जुए फ, व लागिं चाहिँ झिसं छगू ट्राई यानु, मयासा इम्पोसिबल धायो छुं हे मरु। अकिं let's join our hand together and move forward। जे भइसक्यो, भइसक्यो। जे न्ह्याउसां जुए धुंक, जुए धुंक। आ चाहिँ ल्हाः जुङ, हने छकः बढे जुइनु। दक्वं नेपालयात चाहिँ भचा खेकयाउ हे छगू स्वर्ग झीसं धायेउ रक मखु कि खेकयाउ याउ नं चाहिँ छकः सुरु यानु रक धायेउ चाहिँ छौ चिच्याराउ जि रिक्वेस्ट दु दाइ। ज्यू, पक्कै नं, एकदम बांलाउ विचार ला। हजुर। आ, झी नं गुलि नं आ त मेन यङस्टर दे द। हजुर, हजुर। फुकेस्यां भाइना धारे पिने वनेउ जक सोच दु त। एटलिस्ट झी थन छुं न छुं याये माल। फुसा थःहे छुं न्हू सुरु याये माल। हजुर। मफुसा एटलिस्ट छुं बांलाउ टिम नाप जोइन जुया। होला, जस्तै थौं भाइ नाप खँल्हाबल्हा याना एकदमै खुसी लगे जुल। हजुर, जिता। भाइनं झिउ न्हू पुस्ता नं छौ राइट डिरेक्सने वंचौ धाइ छ सि दत, मला। हजुर, हजुर। ओके, एकदम खुसी लगे जुल ला, थौं स्वर्णिम नाप नापलाना। आ, स्वर्णिमयो जुन छौ गोल दु नि, व नं याकनं अचिभ जुइमा। हजुर, धन्यवाद। आ, थौंयो लागि चाहिँ बाये माली का। ज्यू दाइ। थ्व जुन प्लेटफर्म, छौ अपर्च्युनिटी दाइनं थुके सःता, झिउ छु जु चों द लाइफया बारे नुवाये छौ अपर्च्युनिटी बिउलिं दाइता नं सिक सिक धन्यवाद दाइ। हजुर, हजुर। अले टाइम टाइमे अझ दाइनं सम्झे जुसा। हजुर। सःता दिस, जि अझ वे। ज्यू, पक्कै नै, पक्कै नै। अले दाइ नं छकः सुलभ हेल्थ छकः झास, छकः जिमिउ सर्भिस नं छकः ट्राई दिस दाइ। ज्यू, पक्कै हो। रिक्वेस्ट। ज्यू, हस्। Thank you so much दाइ। ज्यू, थौंया भाइ टाइम लागि नं यक्व यक्व सुभाय्। हजुर। थौं दु भाइ। हस्, सुभाय्। हस्, थ्याङ्क यू।